Annim ngenikemi sefan, welcome back ngeni ach ei channel. Ach kapong ngenikemi meinisin, akkaewin ngonuk non chok katon. Pwe pun sa fori nouch ei video, pwe sipwe fosun met kepwe ani niffang ngeni punuwom. Met kepwe ani niffang ngeni punuwom. Ika en emon fefin, ei ngeni aramasen Chuuk. Ika en emon fefin, iwe, awewe ren ngang, ngang kan chok nonnom non imw, use akkangang. Iwe ngang mi broke, ngang mi osupwang. Iwe met ngang mochen upwe ani niffang, met ngang u tongeni ai upwe ani niffang ngeni punuwei. Ika ngeni chiechiei io rese akkangang, re chok nonnom non imw, kich mi tongeni ani niffang. O, nge ach ei niffang nge mi ese nifinifin. Akkaewin ngeni ran holiday, chowe, Kirisimas, New Year, Father's Day, Mother's Day, sisap fen pwan era won iteiten ran. Pwata ngang ura iteiten ran, pwe ngenikemi kewe broke, kich mi tongeni, punuwach ra sar me angang ra war, iwe met sia kan fori, sia kan kuk ener, amonnata ener. Fan ekkoch chok sia kan pwan rawanitanger me ewe sokkun massage, pwe ra kan pekus me uta non angang, ika pekus me mommot non ar angang, ikkana met sipwe tongeni ani niffang. Ngeni io kana men akkangang, men ami mi budget ese nifinifin, ami mi tongeni uweireno non restaurant, oupwe mongo fengen non restaurant. Uweireno non sitowa pwe repwe kamo pisekir. Ren chok om kepwe pwarata om kapasen, om fofforun kinisou. Fan ekkoch sise chiwen menemen ren ach chok kapas, o, kinisou ren om tongei, kinisou ren om tumun ngeni, nge a kan pwan need ach sipwe pwari non foffor. Anuku ika fokkun ina auchean. Ina pwata, awewe ma ika sar me angang a eto, iwe, ke ne anukunuk pwe sipwe ne wano mongon non kani won mongo. Ika iwe, ke ne anukunuk pwe iei ngang mi soni uchach kechuko nge sipwe ne wano tuna won pich. Ese nifinifin met chok ka amonnata, are epwe pwar ngeni punuwom we, o, iwe punuwei ei fefin mi tongei, mi fokkun ekiekiei, men aucheaniei, men mochen ngang upwe pwapwa. Iwe ina epwe kuna ena sokkun, iwe ina epwe, o, iwe upwe ne pwan fori met punuwei epwe ne pwan pwapwa ren, upwe ne pwan fori met upwe pwan tongeni fori ai upwe pwar ngeni. Nge ngang mi tongei, ngang mi appreciate-ini met, ngang mi pwapwaiti met ka fori fanitei. Fan ekkoch sa monnuki kana sokkun angangen angangoch fengen nefinach usun famini. Sa chok war me angang annut, pwata pwan no angang, war pwisin mongo wonach, ese chiwen wor ach sipwe, me ach sipwe kan me asoso, o, ran annim punuwei, ka war me angang, ifa usun om angang, ifa usun om angang, men angang weires ika pekus, emo busy ika, ika ewe slow ika, ese pwan nifinifin. Pun ina ikkana met epwe kan aworato, usun ita kan nge ma, fotachirenge sipwe kan akkamari atutu oia sini pwe epwe wor me ach kinamwe fengen. Ngenikemi mwan, anuku ngang won inisi, ngang mi tongeni ura nge pwan imuno chok ion mwanin Chuuk epwe tongeni fori angangen apwapwai punuwan. Pun napengeni ra kan fen kiniasini ika ra kan, upwe mano ura kiniasini ar repwe fori met faniten punuwer. Pwe ina repwe kan, ina re kan ekieki, iei chienei kana repwe takiriei, repwe ura ua kopwe punuei. Nge ika ke fori ina, iwe chienom kana mwa ra pwan kunok nge en me fori ina, iwe repwe ne pwan poputa me fori ngeni punuer kewe. Ami mwan, met oupwe tongeni ani niffang ngeni punuemi iteiten ran ika non holiday? Fefin ra kan fokkun sani ekkewe mumu Chuuk, pwe ina fouten fefin. Nge ika ese pwan mongo kana, iwe en me tongeni chok finata, iwe non en upwe ne poputa me fori, pwan anisi punuei me fori ekkoch angang non imwem ei pwe a kan pekkus. Pwe epwe pwan kuna nge ngang me pwapwaiti, ngang me tongei, ngang me aucheani. Ika nge me, ika me budget, iwe me tongeni uwei weno non restaurant, pwan usun chok met ewe mwan epwe pwan tongeni fori ngeni punuan we, ika iwe me wor noun moni, i chon angang. Iwe, fan ekkoch non kei nowadays, kich ese chiwen wor ach communicate fengen. Ewe sokkun mommot fengen iwe sa fosun minen, osukosuken non imwach, osukosuken nouch kewe, osukosuken ach eterekes. Sa chok nekete ino me pwapwaiti me non mo phone, non mo Facebook, ika non mo kepeki social media. Iwe ese chiwen wor kana sokkun communication. Iwe a boring ewe pupunu, ewe nefinen pupunu, iwe ina atun a poputa ne kan ne atai nefinen, ra kan ne ewe men, ra wes sefan. Iwe, me auchea ach sipwe kan communicate fengen nefinach, pwe sipwe sinei met an ewe emon osukosuk pwan met ai osukosuk. Ikana met ngang mochen fosun non nouch ei video, akkaewin ikana met kepwe tongeni niffang ngeni punuom ika met kepwe tongeni fori ngeni punuom pwe an epwe pwapwa, an epwe sinei nge en me ekieki, en me chuku, en me tongei, en me aucheani, en me mochen tumunu. Iwe ina, ikana chok met ngang mochen fosun. Ika epwe wor met ke mochen sipwe kan fosun, en me tongeni comment down below won ach ei video, ika nouch kei video, sipwe pwan tongeni aninis fengen. Ikkei sokkun video ngang mochen, ngang upwe kan fori faniten ngang me pwan tongeni, ngang upwe kan me fos, fosun me nefin ika fosun nonnomun aramas. Esap me ngang me tongeni fosun nonnomun aramas nge nuku ngang me pwan tufichin, ngang upwe. Ina chok, ika met ngang me nuki, en me tongeni achema ngenikich, kopwe makkei, makkei torech, repwe kan niffang fengen. Iwe, ina sipwe pwan sopweno pwan ach fosun kei sokkun video, ika kei sokkun nonnomun aramas, in our next videos. Epwe sapucheki ap a feni ei poputan. Iwe ina, kapong, don't forget to subscribe to our channel, like this video, dislike, comment, turn on your notification bell button for updates. Ach kapong fiti tong, oune pwong.